Banyak seluruh baris-baris ni ku syuting kali. Seluruhnya nek sandi SD kemari. Kami 7, 1, 2, 3 sampai 7. Sampai 7, eh? Tujuh grup, eh? Hai, Nopian. Ana, sampai kamu? Sehat. Oke, aku masuk ke YouTube ya. Oke. Berapa grup? Dua. Dua. Lanang betina. Jadilah. Pesantren ini, pesantren. Pesantren Air Laga, Gontor. Mana alamat sekolah kamu ni, Dek? Tanjung Menang. Oh, Tanjung Menang. Pada hari ini kami ikut P B B, jalan kaki dari pagi sampai tengah hari. Melihat Pak Wali Kota yang sedang bahagia, menyaksikan kami yang sedang ikut berlomba. Tuki taki, tuki taki, tuki taki tuk. Tuki taki, tuki taki, tuki taki tuk. Balas pantun kami. Lewatlah, ngapo? Penagong. Mana si Mampot? Ai, pengiring jan batom. Tengah. Ah, mantap.